Lexandre. Adonde bás, Lexandre? Adonde bás, arrieiro? Se bás a la romarie, bamos dambos cumpanheiro. Nun rezamos l rosairo, nin fazemos tal atento. Hemos de ir dando rezones para nun perdermos l tiempo. Mas a l'antrada dun camino, ancuntrórun un arrieiro. Lexandre, cumo cristiano, tirou lougo l sumbreiro. Quando oulhou pul camino, ancuntrou outro romeiro. Que fais por eiqui, romeiro? You sou cunfessor de almas, bou pa l Santo Cordeiro. Para seres cunfessor de almas, tenes l cuorpo mui negro. Ye pul sol de l berano i por auga de eimbierno. Tenes unhas mui cumpridas i cun eilhas me fais miedo. Nunca hei cumprado çapatos, nin paguei a çapateiro. Trais l rosairo sin cruç i a todos fais miedo. Perdi la cruç pul monte, sendo cabalheiro. Ben eilhi l San Miguel, cun la balança i l peso. Arreda, arreda, demonho, bou pa l Santo Cordeiro. I este home nun ye tou, ye de l miu Dius berdadeiro.